Alhou tsa lakhi lhothemi ghenguno pitsüni shiani. Nono hipau injukelo, hiye Alhou tsa pu hiye aqhotokeu ipi chilu eno vetha la ye, kütami ghi Alhou tsa hipau chilono kükümgha shilu penike, kütami lau ghi tsükiye kile tsü penike shikimthi ani. Ino ningu gholo Alhou tsa pini shiakeu ye, atughu Johan akedo 2 ajo 15 eno 16 lo phisüni shiani. Aye kha momu tilehi kiu ani keno tipaqo laumi kime kevilo. Khunono aye kha kime cheni keno Alhou kime keu palolo kühai, kughengu aye kha lo akiu laumi ye ti ashiajino mine chekeu, ti anhethino ithukulu mine chekeu, eno aküxü lo pighikeu kheküza jeli kümtsü Alhou lono ighimoe, ikemu aye kha launo ighike. Alhou tsa hilihi ithulu akeu ye, aye kha lo akiu laumi kime kelo shipe. Kughengu tiye Alhou no mithike ishi tipe, tighenguno ishi aye ninguno kile juni shiakeu ye, aye kha laumi ye khipaqo kea, atughu ithulu akeu ye, ti ashiajino mine chekeu. Aye kha hipau ye ashiajino mine chekeu küxü xüuve keu ghenguno, aye kha ye ave küsa, shilu küsa, Alhou lono putosu keu kutomo sasü kushove ani. Ashiajino mine chekeu ye ninguno ove keu lo Adam ngo Eve küma küxü lo ithulu ani. Ashiajino mine keu vecheo no Alhou no chukelo ipi keu xati pesü, chuve püzü, küma vecheo no aye kha timi kümtsü pesü, axinemi kulhove tsü keu ninguqo no ithulu ani. Tighenguno ashiajino mine chekeu nino tipau küxü xüuve aye, ti Alhou no pulomo keu küxü ke, ti ashiajino mine chekeu ye hipaqo ke, tupumi limi mthe kumo küxü xükeu, tupumi küxü limi küxü sheno, mthe kumo kuchube kütsülai, akibo shive ketoi, lhoksa kha küxü xüuve keu, tiye ashiajino mine chekeu ghapiqhi akeu ke, ike tiye Alhou no pulomo ke. Pashilono chukümüzü, shokümüzü küxü xüuve keu, ighono ashiajino mine mighi pu, chumüzü keu, shomüzü keu küxü xüuve keu, tiye ashiajino mine chekeu. Kive kheli keu küxü xüuve keu, tiye ashiajino mine chekeu. Dau jeli, lhoksa kha jeli, xümo kepu, chumo kepu, xüuve keu küxü, tipaqo kümtsü ashiaji hipau no mine chekeu ke. Emni tipaqo ye ashiaji hipau ye ghapiqhilo ani, ikemu thoghi ye ave küsa tsa la sholuve kepu ani ke. Tighenguno hipaqo ye ashiajino mine chekeu ke ghenguno, Alhou no pi akeu ye, tipaqo laumi kime kelo shipe. Akini ninguno ithulu akeu ye, ti anhethino jumine chekeu. Anhethino jumine keu vecheo no axine kutomo saghive ani, Alhou zülo, eno akibo küxü lo axine kutomo saghive ani. Akau David no ove keu lo, timi puhu no azü kuchou aghi keu, panhethino ithuluve püzü, tilehi no totimi tipau sou, xüpunive püzü Alhou zülo axine shive keu ninguqo no ithulu ani. Tighenguno anhethino ithukulu lo axine shive keu pu kutomo ani, ti apumi limi jumine kileuve keu, apumi limi dolo jumine kileuve püzü axine shive keu kutomo ani, Alhou no atsa lo ani, ado ani, no ghenguno, akibo shikepu tsa lo ani, no ghenguno asaje ani, apumi ghi no saje ilimi ani, ilimi ghi no saje apumi ani, Alhou vilo khulo, akighini shilo, ado achi pilo no tipaqo kuthulu nani, eno ami kuchou küxü kibo shilu keu no mgha ke, ikemu tupumi shi ilimi shi apilo no akimi ani putoi, lhoksa kha, kuchube kütsüla keu, küxü xüuve keu hu, jumine kileuve keu hu, tiye anhethino jumine akeu ke. Pashilono, ajulhou lhoksa qo, maye akügütha jeli video, thoke kümtsü lhoksa kha itihe phone no aghile kilikhi akhave akeu, tipaqo lono addict shive keu, khimlave keu, tipaqo juve keu, tipaqo küxü xüve keu, mamu games kiveuve keu, tipaqo jeli akuchou pu anhethi hipau no jumine püzü, tipau vecheo no axine saghive ani. Tighenguno anhethino jumine keu pape kelo ishi pi Alhou tsa no tivi va. Ninguno alauno, putho club qo lo, night club qo lo uno, iliuve keu, nashiuve keu, momu xümo kepu xüuve keu, ti akuchou pu anhethino jumine keu pape süve ani. Tikumono, aphinhemgha ghi, lhothemi kutomo no, online lono akivi kumaye, momu branded nhemgha kumaye, normal phinhemgha ye, pe punikeu ghono aghütsü mkave ani. Kughengu, apazau income ghi jumasae, apaza no tolo akeu ghi jumasae, tishimono apaye, apaza no qelo ithulu lono tsa akeu nguno, ighono jele shileve püzü, apaza ighono imive keu shive ani, ti akuchou pu anhethino akivi ithulu keu jumine süve ani. Tilaki kumo ikemu, itehi aye kha no phone sasü kipighi ani kehu, phone no akivi kutomo ipeghive ani, eno pa ghibiu ye peni shiamo, ikemu khipau no akivi keno tipa haha peni shiani, eno tipau vecheo no axine kutomo saghive ani, anhethino jumine kepu tilihi kutomo ani, eno tipaqo vecheo no Alhou zülo axine kutomo saghive ani, tighenguno anhethino jumine chekeu ye aye kha laumi ke shipe. Aküthü, anhethino jumine keu shelo itaghi ninguno ithulu akeu ye, aküxü lo akheküza. Akheküza tipau ye Alhou no mithi ke. Kughengu ove keu lo Lucifer ye kuchou lo ye pa tüghami kumoe. Ikemu Alhou no aküka pesü pa tsüpüzü pa pelo no ghi aye kipe eno jukuto keu shipe keu lo ye, pano ighono kheza wepüzü Alhou ka pesü pa kho pano Alhou no akuchukeu shive keu shi kümsüve keu lono Alhou no palau no hapuveke. Ipu tipau huno hekibidemi, pungu hekibidemi qo lhove ke, tüghami lhove ke. Tiaono aküxü lo akheküza ye Alhou no mithi kini, ipüzü akheküza tiye alhou kutomo lono ighive cheni. Nono pithi shidi keu nomu ighive nani, nono ajukivi shi, akughi kivi shi akeu vecheo no ghi akheküza saghive nani. Nono akighi thi alokütsü timi nguno akivi shilo akeu vecheo no ghi saghive nani. Nono mla lukeu, itha lukeu, shi lukeu, pi lukeu, tiakuchou pu, nono Alhou shikimthi move aye, tipau vecheo no akheküza kutomo oküxü lo saghive nani. Nono mkhu mzai, momu sakhusani xükeu, tipaqo ye akheküza khathi ke. Tiaono tipaqo kutoku pui masa kepu ani. Opa za küxü kivi pesü no nono kheza weke pu shilve nani. Kughengu opuno xülo zano xülo. Opuno pighi aghi keu no zano xülo aghi keu no, no ye kheza weke pu kutomo ani. Ikemu Alhou shikimthi masai. Opuno no zano no, momu nono aküxü kivi shi aghi keu no, ye Alhou shikimthi ke pu kha ye kükümgha shi nani. Ikemu kughengu no, aphila akheküza tipaqo ighive ani keno, tipau huno aküxü lo shiküpüsa kutomo saghive nani ke, kughengu akheküza ye Alhou no mithi kuchou ke, tiaono hipaqo küxü xülu no sa ke, kutoku pui masa ke kutomo ani. Tiaono, lhothemi qo, no ye aye khalaomi kimiye amo kemu keno, no ye aye khalaomi sasü kha amo kemu keno, o likhi no kükaji peni shiani. Kushe, aye khalaomi kimiye kelo ipi no pa ye, hipaqo vecheo no, no ye axathi hipaqo pithiuve nani ke, lhokta mizü qeluve nani, ike no ye alokuthu mizü lo acheuve ani keu qe aghive nani ke. Ashiphimpi hipau, axü kusho alokusho xü kepu shi akeu, kighithei ashiphimpi hipau ghi pithive nani, tiye tipau huno, nono hipau küxü ve tipau huno o pithive aghi nani. Aküxü laghi, oküxü laghi paha ve aghi nani. Opa za pithive aghi nani. Opa za pithive ipi keu ye, nono heqhive keghi no kumoe, nono veqhive keghi no kumoe. Ikemu nono aküxü hipau xüve kehu, opu ye oza ye amloghi me launo thive amtha ke hami ye. Momu amloghi me launo opu ye oza ye thive nani ke. Kughengu tipaqo ye shikipivi kileghi sau namu ado ke. Aküsükümu phulamo ipi nani ke. Ikemu opu ye oza ye alokuthu lo amlo me chave nani. Ipu amloghi me no opu küxü oza küxü pithive tsaghi nani ke. Opa za pesü küghüzümi kughulo ve aghi nani ke. Akükümsü huno timi ye alokütsü shi sasü kha cheni ke. Kemu kughengu no akükümsü alomo ve akeno timi ye izüve nani ke. Lhothemi kutomo eno inihethi leghi ithulu ghi, lhothemi ghenguno, apu anga ghenguno, aza ye izüve keu, apu ye izüve keu, niye tishi ithulu pe püani, ye opu kuputomihu, oza kuputomihu, nono kugha pesü küghüzümi kughulo ve pu, okizü lo opu no izükeu küxü xakeu, okizü lo oza no izükeu küxü xakeu ithulu aghi aye, ye tiye keu tue amlo ita mu jukepu la, tiaono hipaqo küxü xaghi ve aye opu kugha pe oza kugha pe küghüzümi kughulo ve ani ke. Opu aza juaje paha ve tsüani, opu no juaje shi chekeu oza no juaje shi chekeu tipau paha ve tsüani. Opu aza püqa punu ve ani, opu aza püzümo ve ani. O lhothemiqo kutomo no azü kütütü xacheni kemu, nono aye khalaomi kimiye xücheghi kemi timi lhothemi shi aghi aye, opu ye zühau mopu ithulu. Oza ye zühau mopu ithulu, opu ye akivishi chulu mopu ithulu, oza ye akivishi sholu mopu ithulu, kughengu nono khile kishive nani kela, kiu küxü laghi nani kela, ipi keu huno opu ye oza ye aküxü hipaqo sasü kushou ve ani ke. Tighenguno no ye, o likhi o kugha pesü, o lheju peni shiani, Alhou tsana veke toi aye khalaomi kimiye kelo ishi phe kelo, noye aye khalaomi sasü kha ankeu, ikeu noye achi pilo cheni keno tsala tsanono aye khalaomi sasü kha aghaye, hipaqo kecho, hipaqo ke ashaji no mine chekeu, aniye thino ju mine chekeu, aküxü lo kheküza, hipaqo sasü kha aghaye, noye aye khalaomi sasü kha anke, eno hipaqo khü kha aghaye, noye axathi ye itine pighive keto hipaqo sholuve nani. Tighenguno ope lono hipaqo olkhi olhejupüzü noye kükümgha khü khüntono, aye khalaomi sasü khüpüzü muamo keu khü qeluno sake, tighenguno ope lono olkhi no olhejupüzü kükümgha Alhou launo kükümgha khü khülupeni ke, Alhou tsaibo pesü yeluni, chilive kimiye kümtsü khülo küma keu shilupeni.